A hmiatua ta AMC KTP channel a vaw saituh zydua, sâh maw, cha hla ei na ta. Keima cha Venetia Khaimeichhô châ ta, tahmâ he AMC Aizawl Mara Church liata y hai na ta, ta zâ he ECM pakhypi Presbytery nu baw zâkhana zy Aizawl Mara Church liata vaw tlô hra pi ta, cha cha chyhsa apakyhna vaw hnei aw ta, ta zâ he keimo media and publicity cell zy ta eima vaw pachhuahpanohpa cha tahmâ chyhsa apakyhna vaw hnei lai sila. He lâ hi, shalom. Shalom, Pastor bia hlapy ma kha? Oh, hlapy. Vaw sa pha ka chi chi ta, pakhazie ma vy chi kha ta zâ kha? Ta zâ he 18. Ma kha, hmiatua ta na moh kha kheita ma châ kha? Keima he FC Vazia ei châ. Ei châ na hlapy member la châ. Nama tlô phang sa ta zâ kha? Kuki tai ta ei pua aw nama ta ma kha? Kheita ma kha nama hlapy kha? Kuki tai ta ei pua. Vaw thai pasia tu vei ta. Kha kala a chu pha vei cha ei. Ki va kha na. Ta lia ma nama tlô kha? Kon la ai ma tlô na kha, vaw mi pa hei de ma. He lâ vaw mi pa ta. Hok len la vaw châ ta, ama rei thei pa ta. A vaw ngiathai ta, he lâ mi lai sa na hi pakha cha. Vitu, kheita ma châ kha? Genesis. Genesis ma. Ta zâ kha nama ao kha vaw tu ka che ha ta, a chan la kha nama Hallelujah kha vaw strong ka che ta na. Kha na kha zi chai man ma chu. Zir, practice tam hman lo, ni hnih ni thum vel chiah kan. Ni hnih chiah in practice kha te kha in zai ṭha maw. A lo awm lo tu ke. A do phing lo ro. Le. Cha he lâ ma ha. Chi ta hia shi na, chu vaw hnei aw se. Tahmâ he Puhpa Reverend K. Vabeinô kiapâh liata a duah ta, ano he moderator ECM assembly vaw ta vy pa châ ta, ta zâ, khatitâ na vaw tlô kha, pa? Zâhia zâ dawh 8 ta ei vaw tlô. Khataih liata nama tlô? Mâchâ Professor K. Robin. Zotlang lia. Oh, Zotlang. Nama rie cha thei ma ta zâ pakhy kha kha, pa cha ha ta vaw hluh kaw pi ta na. Nama rie cha thei ma? Eima rie thei va, bei ei chi ba ta, thatlô kaw. Ta assembly lâ tawhta vy pa châ ta, kheita ma na hmô dâh chyhsa vy pa zy kha, na pachâ dâh cha ma, ama chyh na ta ma, ama hluh na ta ma, kheita ma? Ata kô ta Presbytery no bei zâkhana pa, ru ri ni ma hnei va he. Khi a hlapy ta si lai va châ vâna heta, pangiasa va hlâ heta khi chai tlô phei ta. Hlapy zy chhao tlô phei ta. Chô an cha ta pachhuahpanohtuhpa local zy chhao ta thata ama pachhuahpanoh na hawhta. He khi chai mia chhao ama hmô tei pa na. Hlapy zy kha ma pha kaw na ta tu. Ama vaw phang sa, ama thai sa. Ta mylâ he rei na cha ta mylâ te ma hmô heih aw. Oh, mylâ te ma hmô heih se. Se ma cha ly kaw. Oh, cha ly kaw he. Ano he a hmiatua ta self introduction maw hnei tua sala. Yeah. Mâchâ Zokhai Khuhly châ na ta. Siaha Vaihpi South local tawhta vy pa châ. Siaha Vaihpi local church tawhta pakhazie. Vaihpi South. Siaha Vaihpi South local church ta vy pa châ chi ta. Chyhsa pakhazie tlai ma vaw sie thei chi? Mâchâ papangawh eima vy. Oh. Hlapy member pano, Siaha pastor bia liata y ei ta, cha na cha ORC lâ tlô ei ta. Oh. Cha ta nâmo ta lia nama tlô ha. Kei he te na lia tlô. Au te na liata pa tlô pa ta. Mylâ he rei na cha ta, a vy chy ei ma? Vaw tlô chy ei kha. Ba cha ling sa. Cha ly. Ka chi bi sa ki, au te pon cha. Te cho mi tlô le chi na interview bei cha. Chi interview heih aw na cha khao cha. Tahmâ he Puhpa Amosi kiapâh liata a duah ta. Sorry, Mâchâ Amosi kiapâh liata a duah ta. Ano he khâpa local church ta vy pa maw ta pa kha, mi tu ta pa. Siaha Vaihpi local church ta zu pa châ ta. Siaha Vaihpi local church ta zu pa châ ta. Nama kho member pakhazie ma zu thei chi kha? Keimo tawhta 12 eima vaw tlô. Vaw pa nai da cha, cho kia la. Zawpi lia kha ta nama local church ta ma hluh ta ma? Bia hlapy ta ma vy sia ba. Pastor bia hlapy ta ma vy. Oh, pha kaw chu cha ta, mylâ rei na, eima cha na beiseih ma. Ma vy aw. Ma vy aw, oh. Ta ku nama chi pa ma? Nama chi pa, oh. Oh, Siaha tawhta nama zu châ ta. Oh, Siaha tawhta ma zu, Siaha Vaihpi tawhta. Ta, na di pa che pa ta ka ke ni cha la. Ka di pa che pa ta ka ke ni cha la. A ti bi shra si pa pa. Sa pia ka chi ha. Bila ma. Tahmâ he Mâchâ gospel thalai no sha kiapâh liata a duah ta. Ano he ahy paw maw ta kha? Lisa paw. Lisa paw vaw tah pi ta. Nâ kha khâpa local church ta vy pa maw châ kha? Lawngtlai Mara Church. Lawngtlai Mara Church lia he pakhazie tlai ma y ei chi nama awnanopa lia he. Tahmâ na ha. Sachari da cho. Achi chia va va panha lâ da sachari da cho pha. Sachari cha a duah haipa chi va yo shoi da. A duah hai la a tu lei via ra sokha raihria vâ na ra raihria vâ ly kaw ra. A le ra ki va sa va za nama châ via cha. Okay, ta ta zâ he liata pakhypi a za hlao vâ he pakhazie tlai ma nama châ? Keimo Lawngtlai Mara Church tawh ra papali châ pi ra, bietu pastor chhao ra papangaw châ, tawh ra MBA tawh ra, Aizawl Local Church, Bungtlang South tawh ra pathôh. Sumo rin vase. Ta nama tlôna lâ khai ma, kheihta châ, pha rai? Keimo tlôna he eima o nô tu nô lia Machâ S. Beisia le nô lia tlôsa ra, cha tawh ra machâ pano eima o nô, Reverend S. Beizozi lia ra patlôsa ra, cha tawh ra Aizawl Local Church nô za Baptist Guest House lia miah tlôsa. Chata pakhypi daihti pha chai hmâ awpa ta khokhei na eima châ hra e. Ei cha ly cha. Cha ly cha ha. Ta he lâ he, na vaw pazi u la, he lâ he Machâ Bobi Bengia chi chairman, organizing board vaw y ta, chi ta pakhypi na vaw hnei si la thai vâ tu sa se. Yes, yes, yes. A hmiatua ta, ta zâ ta pakhypa zy kha. Kheihawh na pachâ ta, eima chyh ma, hluh ma? Beisia vâ ta mo hluh kaw za la. Organizing board he riethei chôrei leipa ta, azâ vâ khih dei ta raihriapa zy châ ei ta. Chata report cha ta miah pie thei chi ma, kheihta ma pakhazie ma vaw tlô ei ta, kha hawhpa zydua ha report. Vaw tlô he cha vaw tlô rô khai ei ta, ECM assembly khy ana ta ma he, vaw sie ngâ ei ta, tavia ta hawh lâ vaw tlô chai ta. A hrao he cha vaw tlô rô khai ta, za na sy pangaw hlei miah tlô na eima pangiasa. Cha cha nama taopa zydua zy a buah sâ ma, kheihta ma kha nama vaw tao zydua kha, subcommittee zy nama rao sâ ma? Subcommittee he nano nano rao pi ta na. Subcommittee sachari hlei rao pi ta na. Eima tlôna he thokha Falkland lia tlô, thokha Mission Vengthlang lâ châ, thokha he Mara House, thokha he Khatla lia tlô pi ta na. A ra ta thokha na tlô zy hrei ta na. Chata sâ eima tlôna lâ a hi zo kaw. Nama chô liata aly na bie reih mi se, nâmo zawhzi ta daihti pha kawpa vaw hmâ awpa châ pi ta. Nâ chhao daihti pha kawpa hmâ awpa ta khokhei na eima châ hra e. Cha ly kaw. Kha lâ, medical lâ he. Tahmâ he medical team na kiapâh duah ei ta, pakhazie ma member kha châ ei chi kha? Pasari, pano ta pano le chô ta miah rao chi kha lâ kha cha kaw na. Tahmâ kha pasari châ ma. Pasari châ ta pano ta group lia kha. Tahta vaw mo ei ta, satlia sai mu la bo he he kha, kha mo hy zy khazia laihsa na za? Tahmâ ku ano ta miah vaw ka, âmo cha he duty pie chai ta, su lia he su lia ta a hluh via cha su sano su lâ duty pi ta, nurse nata lab tech nata, cha tawhta hrao hrao pie pi ta, he na he cha duty su sa lâ duty pi na, tahmâ he ama duah tawhta miah vaw ypa hra ei, ama chô lia eima ly kaw. Chata introduction kha chyukei ta second sano sai vaw hnei thei ma? Kei he Dr. S. Sangthang châ na ta, Zipaw. A duah le bo. Kei si Zipaw châ. Eima lâ don ma cha. Medical team ta chi thei sa. Kha ta kha medical team pathao mah na? Tahmâ medical team pathao pi ta, pathaona he lâ official duty ta su hra leimâ vâta, a vy thei leipa ta tlâ leipa chôh hnei. Ta emergency kha, medical emergency nama hnei tlâ ma, ta zâ kha? Medical emergency call hnei pi ta, na di kua, luh pasapa zy, chô pa tlai vâta zy kha lâ pakha pano hlei eima hnei hra. Eima cha ly kaw cha ha le. Eima cha ly kaw keimo chhao. Pa ly ma kha. Chata, so. Reception na, ahy ma nama leader? He lâ leader Beiso châ, vaw y ta, nâ he chi ta kha vaw ni sa. Pakhazie ma cha rao nâmo kha? Keimo he a thao lâ member pachaki miah rao ra. He tawh ra member pacharu miah baichhi via châ pi ra. Eima zydua he ra 15 eima châ. Cha nama akhi thlâh ma? Tahmâ dua su lia lia eima khi kaw la rem pa na. Nama rai kha khâpa zy ma a hlao kha, nama rai lia kha? Keimo eima rai he decoration châ ra, a viapa cha ra reception counter zy, medical counter na ra he lâ information counter zy na photo booth zy he, red carpet zy he keimo tao vâ châ via cha ra. Tawh he ili ra receipt buana vaw ngia vâ zy, lybu pie papa zy he eima rai vâ châ via cha. Cha vaw mo ei ta kha laihsa nama hluh via ta pahno ta, daihti pha kawpa ta hmâ awpa ta cha vâ khokhei na eima châ hra e. Oh, eima cha ly sa. Media kaw dei ma. Atahmâ he puhpa ei chakhy kiapâh liata a vaw duah ta, nâ he sie ni khâpa department liata ma na y kha? Committee sub. Sanitation and dining department liata. Sanitation vaw hriapa zy châ ei ta, ama zawhzi ta he pathai kaw ta daihti zy vaw hmâ thei pi ta, aly a chhih kaw ta, pakhazie tlai ma y ei chi kaw nâmo? Subcommittee. Keimo he pasari eima châ. Chata ama cha khi ma, kheihta ma palôh tlâh leina zy nama hnei ma? Ya, khi kaw la ha. Hriapa rao na pha ta. Tahmâ he ta zâ a vaw thao tua pi ta, mylâ zy ha no zy rai kha vaw y via aw vâ, chata kha tiama kaw ta na vaw hria kha e. Eima cha ly na sa. Cha ly kaw. Ta na vaw pazi u la, he lâ he media and publicity na vaw y he ta, âmo he ahy ma pahno thlâh lei vei ei ta, chavâta introduction âmo ta miah vaw pie awpa châ sala. Team leader, Ephraim. Introduction. Eima Media and Publicity Committee he member 11 châ pi ta. Kei he leader ta na rao ei ta, ei moh cha Dr. C. Ephraim châ na ta, tawhta editor he Richard B. Sawlha vaw châ ly sala. Tawhta eima joint editor Puhpa A. Buhrona he, eima y lei ta na he vaw buapa ta. Tawhta eima editorial member Dr. N. Lalpianpuia, ano kha kâ lâ vaw y ta. Cha khai tawhta Dr. C. Lalmuansangi, eima media member pakha pyly, tawhta Satlia V. Hallelujah, eima nokhai member pahnai kaw châ ta. Moses Lalhruaizuala he tahmâ he eima cameraman ta a duah ngâ hai ta. Laihsa T.T. Hillary nata Ngôpapi he refreshment lâ ta hmaohpi lâ eima vaw ha pa ta vaw hmâ ta. Tawhta eima media host he Laihsa K. Venetia châ ta. Ano he ta zâ ta program highlight zydua miah host pa ta, a chô liata eima ly ngaita ta, kha media department lâ tawhta introduction chyu châ sala. Chata nama raihria vâ tlâpi kha chyu ta chyu ta vaw reih pa hei la. Eima raihria vâ tlâpi he, pakhypi tahmâ ta Presbytery nô buah sâkhana vaw châ he ta, thata ta chhuahna pi ta. Keimo media department he ta he hawh vâ newsletter zy, tawhta lâ ama pamediana ta eima aw awpa badge zy he hawh vâ zy, organizing board khichhai machâ machâ nata hlâpi delegate zydua ama aw vâ badge 380 hlei tlai buakhei pi ta, tawhta nôpaw vâ na Presbytery nôpaw vâ nata bietu vâ, pastor hrao hrao zy ama bai aw vâ floral badge zy, tawhta he liata ma taobi nô liata hmâ aw vâ chino chino zy buakhei pi ta, tawhta print bua aw vâ zy he liata taokhei pi ta, hmia lia vâ zy, châbu phuah bua aw vâ zy, parking liata su sia lei vâ zy, kha zydua kha he tawh he ta eima phuah papua lymâ na ta vâ kha, he pakhypi châta information center hawhta eima hmâna châta vâ kha, eima role, eima raihriana ta cha châ. A vaw sia ngâsâ kaw na, tahmâ lâ khizaw liata cha media and publicity lei vâta khâpa hmâ châ khao leipa pi ta, chavâta media team zy he tiama kawpa ta ama hria tapa zy vaw pahno pi ta, ama chô liata aly ngâsâ pi ta, daihti pha kawpa hmâ awpa ta khokhei na eima châ hra e.